Patturu turu bekkunore, toma sidu arekbar elung arekku pocchon nine. Ei pocchonno nangan olode ek more jide, ek more rage, ek more lube. Iyan ami okto okto hoda gongode hoyoi. Te ei hodagan huttun icche, ei siber pocchonan mui icche bekkunore sunembe. Ek more jide, ek more rage, ek more lube. Ette ette bele ekkan rejjo elo. Se rejjoanot ekkan biret jar elo. Sei jaranot ek pal nahi ed elak. Motto motto dadal agon dibe. Se ed palot, ed palbuttun iggor nang elode bele Rangu, arekkur nang elode Halu. Tara di dadal ekbar jide jitte selak, honna bej bela dawa di pare. Ei dawa dedi sade sade Halu bej guri bol hurai song dawa di te jidilo. Rangu nahi udilo. Te udinei Rangu udilo ar Halu jidilo. Ebar Rangu palot mije logoi. Halu bej dawa di bol huri ora oye. Ekkan thanda jagat buk guri gum gelo. Bol hujje enette Halu. Se jaganot agede bele ikko hala jamuro sabo gat. Sappo age gado bidire, se gado dor jabei ettu buk guri gum jar. Sappo soraj jebar saidye gado doran natte guri ettu gum jar. E jatte jar, jagebar hono hissu mane med nei. Etture gumottun jage udi jebatte sappo hu bacche roi selo. Nei, ettu hono mode no jage. Bacche thakke thakke jeredi ei hala jamuro sappottun udilo rag. Rage utteyo hiyenne etture hudilo. Hala jamuro sap do bej, momohodo bij. Ei se hala jamuro sabo bije, sei gum jatte Halu, mane iye dadali ettu, gumo gume bandoi, sabo bicchandoi muri gelo. Muri gelo do thik age. Ikkene hi obo? Sappore ebar bej bipod dangor olo. Sappo mone gocche de hudile bek thik obo mattor. Ei ettu murinei aro bej guri tare bipod elode. Emba et puji jei no purode, sei sabe uboj abaje gado bidire muri jei te age puji gelo. Te arek hittendi bele ikko siyel manjo adamot huro sur gora jeye. Hurogune siyellore dine hodak hodak guri jok puri gelak. Manuchchune hugur bajei dinei nilak lore siyellore. Se siyelle huguro loran hei dei jade, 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 jade adamo hure sigon jarot poran bajei no pari ekkubare biret jarot sommegoi. Ojomone lagot peyegoi ui puji jatte bor ettu. Era hei no pei pet porai morette siyelle sei ettu morabo penei puji olode ekkan oi. Puo nei manye jemon puo pelo para, guribe nahi motto sona udi peye para, taro oye se hondo. Ebar siyelle era hana arambo gollo. Edo samara hi ekbar norom be? Edo samara emon bela dado, siyelle indi hamare sai, undi amure sai, hono hitte diye dat pudei no pare. Te sebeden hi gollo? Jeredi se mora etto punedi jei hamere selo, norom pelo. Norom peye henei se mora etto petto puli. Mattor indi se mora etto petto puline puli pung pungiye oye. Siyelle etto puno norom peye hamere agalak gorei somme etto pedo bidire. Somme do somme, iyone picchinitte jokkene hamere ne hamere hana gurine guri pedo bidire jokke sumile goi, siyelle somade etto punan jekke agalak bele oye, edo pedo bidire elode se bappano deye. Bappan jokke deye, etto petto side oi, edo punno yo bele nada jiye, jindi siyelle summegi. Te siyeller ole arekkan bipod. Siyeller sumibar dor do summegoi, mattor nigili jebar dor jokke nada jiye, nigili ar no pare. Ei sei edo pedo bidire nijej bondo oi siyelleyo muri gelo. Te ei sittun duri buro buroni honde bele, ettu do mollo jide, sappu mollode rage, siyelle mollode era hebar lube. Ekkobare tino jone sej. Ei sittun duri buro buroni honde, ek more jide, ek morede rage, arek morede olode lube. Iyot jide jette gurinei, jide mollode ettu, dadali ettu, rage mollode olode sappu, ar era hebar lube pedo bidire sumine sumine nijej bondo oi mollode olode siyelle. Ei iyan olode ek more jide, ek more rage, ek more lube. Pocchonor ago mulimo pocchona hodogan. Sele bekkunore arekbar baredi lag janinei. Ei sigon sagon pocchonan mui iyot thum gurilung. Aro pocchon mui sunim. Ei channelot tumi enei sei pocchonon nangan hone hoyok, more tumi magi pariba hon pocchonan tumi sunibar so, se pocchonan mui toge aninei tomare mui sunibar sem. Bekkune sale gom theyo. Iyot mui thum gurilung pocchonan. Bekkune pocchon olottun tumi bege jo gum.